अरे भाई, ये काटड़ा किसका है? म्हारा है भाई। अच्छा भाई, इस काटड़े का के लेगा? रिश्ता लूंगा, करेगा? हैं? हाँ। भाई, या भैंस बेचे सै के? बेच देंगे भाई, तू कहै सै तो। के लेगा भाई इसका? इसके दे दिए भाई 25,000 रुपये। हे मेरे यार, इसकी एक आंख तो काणी सै, तू इसके फिर भी 25,000 रुपये मांगे है। तू न्यू बता, तन्नै इस भैंस का दूध पीणा सै अक इस पै आंख मरवाणी सै? हैं? हाँ। अंकल जी, मैं आपकी छोरी ते प्यार करूं सूं और उस गेल्या मैं ब्याह करना चाहूं सूं। हाँ भाई, तू महीने में कितणे के रुपये कमा ले है? मैं 26,000। तन्नै बेरा है, 25,000 रुपये तो मेरी छोरी का महीने का खर्चा है, मैं उन्नै 25,000 रुपये महीना दिया करूं। मन्नै वे मिला के तो बताए सैं। हैं? हाँ। बस बेटी, न्यू नी करया करदे। बाबू, मैं जा सूं। ए बेटी, और के मैं जाऊंगा तेरे आळी जगह? जाणा तो पड़ेगा बेटी, या तो रीति-रिवाज सै, रोया नी करदे। बस, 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 क्यों आंख्या नै खराब करे है? देख कितने आंसू पड़े मेरी बेटी के। घणी ना रोए बेटी, कदे आंख्या में चुरणे हो जाएं। हाँ। अरे राजेश। हाँ भाई। अरे दुनिया चांद पै जा ली और तू आड़े टॉयलेट में बैठ्या है बे। अरे सतीश, तन्नै बेरा नहीं, अरे चांद पै पाणी कोन्या, जा ते उल्टा आया सूं, बस धो के ईब गया। हाँ। ताऊ राम राम। राम राम बेटे, राम राम। आए, मर ग्या ताऊ आज तो। के बात होगी बेटे, के चोट सी लाग री है? के चोट ताऊ, मोटरसाइकिल पर तै पड़ ग्या इतना भूंडी ढाळ। अरे बेटे, फेर किमे दवा दारू ली अक नहीं? हाँ, पड़ण तै पहल्यां ले तो राखी थी। हाँ। मैं छैल गैला जांगी, बाजण दे मेरा नाड़ा, मैं छैल गैला जांगी, बाजण दे मेरा नाड़ा। आए छोरी। हाँ बाबू। आए, जब तू छैल गेला डिगर गी, तो बटेऊ गेला तेरी माँ नै भेजूंगा? हैं? हाँ। नील ले लो, नील। नील ले लो, नील। अरे, जितनी गाढ़ी तेरी आवाज सै, नील भी उतना ए गाढ़ा सै के? हैं? हाँ। बचाओ, बचाओ, बचाओ। अरे या कुएं में तै आवाज किसी आवे सै? अरे कौण सै? भाई साहब, असीं हाँ। 80? भाई, एक होंदा तो काढ देंदा। 80-80 थोड़ी काढे जां सैं। पड़े रहो। हाँ। मंत्री निकम्मा है, मंत्री निकम्मा है, मंत्री निकम्मा है। साले, मंत्री जी की इंसल्ट कर रहा है, चल थाने में। मैं तो जी तमिलनाडु ते हूँ। म्हारा बेवकूफ बणावे सै, हमने कोनी बेरा मंत्री कौण सा निकम्मा है? हैं? हाँ। ए जी, सुनो सो? हाँ, बोल, के कहवे सै? आज तो मेरा घरां रोटी खाण नै जी ए ना करता। और के जेळ में खागी? बिटोड़े के मुंह में तै सदा गोसे लिकड़ें सैं। हाँ? देखे, एक आधी बार नाग भी लिकड़ आया करे। पहलां मेरी बात तो सुन ले। हाँ, के बतावे सै मेरी जान, बोल। आज तो मेरा होटल में रोटी खाण नै जी करै सै। आय हाय, होटल। हाँ? आज तो तेरी जीभ डंक मारण लाग रही सै, इसा लाग्गे सै। चाल, तन्नै होटल में ले चालूंगा, रुसाई थोड़ी जा सै तू। चाल मेरी मिश्री की डली, अर मेरी गंडे की पोरी, रस की भरी हुई, आज तन्नै होटल में चराऊंगा। हाँ मैडम, आप खाने में क्या लोगे? भाई, मेरी खातर तो मिर्चां आळा घेवर ल्या दे। मिर्चां आळा घेवर? हाँ, मिर्चां आळा घेवर। अरे भाई, या अणपढ़ सै गामां की, इसने कोना बेरा क्याएं का, या मांगे सै पिज्जा। हाँ। ओम डिंगल वृक्षेंद्र पुतकल बंधारी। महाराज की जय हो। जय हो माई की बेटी, जय हो। आओ बच्चा, माई की बेटी, सुखी रहो। महाराज, सुखी ए तो कोन्या। क्यों माई की बेटी, क्या बिजली पड़ गई आप पे? महाराज, मेरा घरआळा मन्नै घणा ए दुखी राखै सै। सारी हाणै ताने देई जा सै, बांझ बांझ, अर सारी हाणै नशे में धुत रहै सै। अच्छा, तो आपको संतान नहीं है? हाँ महाराज। तो माई की बेटी, एक काम करो। क्या? नाड़ा खोलो। के कही, कमीण के बीज, पाखंडी मोड्डे, तेरे तो कतिये शर्म कोन्या। माई की बेटी, इतनी ताती ना होए। कमीण के बीज, इब ल्याई गाम आळा ने बुला के। जब तेरे खोसड़े लागेंगे ना, जब जाण पाटेगी। नहीं माई की बेटी, आप तो वैसे गलत समझ रही हो। मैं तो उस नाड़े की बात कर रहा हूँ जो वो खूंटी पे बांध राख्या। आप तो अपने पे लेगी। हाँ। बच्चों, आज मैं तुम्हें भूगोल पढ़ाती हूँ। पढ़ाओ जी। और तुम्हें धरती के बारे में बताऊंगी। बताओ जी। अच्छा, ये बताओ, धरती क्यों घूमती है? धरती घूम्या करे जी? हाँ। हमने तो कदे घूमती दिखी कोन्या। मैडम जी, किमे खा पी लिया करो, ना तो धरती न्यूए घूमती दिखेगी। हाँ। रमेश, खड़्या हो बेटे, अर न्यू बता, बहुवचन किसे कहते हैं? मास्टर जी, जब बहू सुसराड़ वालां ने खरी-खोटी सुनान लाग जा सै ने, उसने बहुवचन कहां। हाँ। राजेश। हाँ जी। खड़्या हो बेटे, अर न्यू बता, पहली बार हवाई जहाज कित उड्या था? मास्टर जी, बताऊं? बता। बताए दूंगा, क्योंकि मैं तो इंटेलिजेंट हूँ जी। शाबाश बेटे, बता। बताऊं जी? बता बेटे। हवा में। हाँ। यो थारा ग्रुप फोटो सै। जब थम बड्डे हो जाओगे ना, ते इस ग्रुप फोटो ने देख के थम नू कहा करोगे, यो था राजेश जो अमरीका जा लिया, अर यो था रमेश जो लंदन जा लिया, अर यो सै निकम्मा सतीश जो आड़े के आड़े गड्डे है। अर या सै म्हारी मैडम जो मर ली। हाँ। राजेश, जै मैं तेरी माँ होती ना, तो तने एक दिन में गधे ते इंसान बना देती। मैडम जी, जै तू मेरी माँ होती ने, तो मेरा बाबू तने एक दिन में इंसान ते घोड़ी बना देंदा। हाँ। भाई। हाँ जी। तू आपणी बहू ने तलाक क्यों देवै है? जज साहब, एक हफ्ता उस धोरे आप रह के देख ल्यो, आपने बेरा पाट जागा। मैं तो उस धोरे रह नहीं सकदा, रहणा तो पड़ेगा तन्ने, पर तेरी जमा शर्म भाज री सै। लेवै है, तीसरे दिन आड़े खड़्या रहे। जज साहब, आपने तो फिर डूब के मर जाणा चाहिए, आप तो आड़े रोज आओ हो। हैं? राजेश। हाँ भाई। चाल, आज तै बार में बैठ के दारू पी के आवांगे। बार में? हाँ। चाल भाई, चाल लांगे। चाल भाई, ले। ले भाई, ले सतीश। ले भाई। अरे माड़ा पानी तो और गेर दे यार इसमें। पानी में डूब के मरेगा के? ले, कितना गिरावेगा। अरे राजेश। हाँ भाई सतीश। मन्ने तो ऐसा लागे है बाहर ने बारिश आगी। बारिश आगी? हाँ। भाई, आवाज सी तो मन्ने भी आई। राजेश, तू एक काम कर। के? भाई, जे बारिश में घरां चालांगे तो भीज जावांगे। कत्ती भीज जांगे। तू घरां जाके अर छतरी लिया, फिर दोनों जणे ओढ़ के चाल पड़ांगे। ना भाई, मैं कोन्या जाऊं छतरी लेने। क्यों भाई, तू क्यों ना जावे? तू पाछे ते इस सारी दारू ने झोंकेगा। ना, कोन्या पीऊं मैं, इतने तू आओगा इतने कोन्या पीऊं। ना भाई, मैं कोन्या जांदा, कुछ भी कह ले। अरे चल्या जा भाई, ना तो भीजेंगे दोनों जने, जा लिया छतरी। अरे मैं कोन्या जाऊं, मने बावळी बूच समझे के? भाई तेरी कसम, इतने तू आओगा कत्ती नहीं पीऊं। ले भाई, या बात सै तो जा सूं। ठीक है। राजेश ने तो घणी वार होगी घरां गए, इब तई नहीं आया। कदे घरां ए रह गया हो। मैं न्यू करूं, उसकी भी या दारू पी लूं। ओ भाई, या दारू पी गया ने तो छतरी नहीं ल्याऊंगा। अरे, तू इब ताईं रुखाळ पे बैठ्या था? और?